Kan Lalpa Jisu Krist zangfahnâk dâwtnâk zârah tusuni tiang ri hen Pathian nih hawng kan ruai, hawng kan umpui le damnâk stelnâk tla hawng kan pêk. A bîk hen tusuni tiang damnâk pêktu Pathian Lalpa Jisu Krist min chu sawr hen um seh. Tuzân lei ah a bîk hen hinah hi video, short video lakah zungzâl thlung thu, ruangsuahnâk thu, discussionnâk leh fawnnâk thu tâwmtê sim ding ka duh. Hi sim ding mi leh ngâi pêktu, hinah zauh pêktu zawzawng tla Lalpa Jisu Krist min hen chibai kan bûk na. Pathian zangfahnâk dâwtnâk ting hen kannih Bawm 100 lakah 100 Kristian kan si le, tusuni tiang ri hen kum 100 tling ding kan si rawh. Chu lakah a hat ual mi tuzân lei ka thupi, discussionnâk lakah hi ka thupi chu ruangsuahnâk thu asi. Kristian kan sinâk kan hat chem mi ruangsuahnâk thupi. Ruangsuahnâk kan theih fiang lo chun, ruangsuahnâk kan muh fiang lo chun, tusuni ah kan lung mi, kan sawt mi, kan Pathian a thawt. Churuangah chu ruangsuahnâk umzia tak zei asi, hi hi discussionnâk leh fawnnâk thu sim ding ka duh le, tuzân lei ka thupi ruangsuahnâk. Ruangsuahnâk chu Jisu Krist zangfahnâk hen lungnâk ruangah chauh asi. Ruangsuahnâk chu Jisu Krist zangfahnâk hen lungnâk ruang chauh asi. Ka thupi ka târlang duhnâk chu. Churuangah tuah kan ruaitu rang ding hen thuthenhlim Bible rêlnâk kan hawng nei lai. Efesi bung 2 chang 8 thawk hen chang 10 tiang rêlnâk kan hawng nei lai. Efesi bung 2 chang 8 thawk hen chang 10. Lungnâk ruangah Pathian zangfahnâk hen ruangsuah nan si. Chu khawm chu nanmah lakah suak asi lo le, Pathian thilpêk asi. Thil tih ruang asi lo. Chu lo chun mi an khawng le bang lai. Thil ṭha ti rang dingah Krist Jisu ah chun siam a um hen amah kutsuak kan si le, chu thil ṭha ti chu kan umnâk dingah Pathian nih a timhtuah kan mi asi. Kan rêl tawk thenhlim Lalpa nih bawmhal kan sawng piak seh. Amen. Tuzân lei ka thupi ruangsuahnâk. Ruangsuahnâk kan lungnâk lakah a hat chem mi ruangsuahnâk hi hinah Bible Efesi bung 2 lah kan zauh chun fiang tak hen hinah hawng kan rîn piak le, ruangsuahnâk umzia tak leh zei thawk hen ruangsuahnâk hawng kalnâk, ruangsuahnâk zei thawk hen tang kho asi, ruangsuahnâk umdân tak zei hâwi mi asi ti fiang tak a lang. Churuangah chun hinah Korinth thawn khatnâk bung 1 chang 18 ah kan zauh chun kha lakah a ri mi chu, cross thu chu tlâu liau cher mi tla rangah chun âtnâk a ti. Kannih ruangsuah liau mi tla rangah lam chun Pathian thiltikhonâk a ti. Chu nûnah Rom bung 13 chang 11 ah kan zauh chun, tu liau thil umzia theih ruangah le it mi tla ṭhangh tik asi taktak rawh a ti. Nan theih ruangah chu chu ka sim asi. Tuah chun kan lungtîr ngâk hen khan kan ruangsuahnâk chu a nai deuh rawh a ti. Kan rêl mi pathum lakah kan muh mi lakah Pathian zangfahnâk, Pathian dâwtnâk, ruangsuahnâk kan pêk dân le a langdâk fiang tak kan muh le. Chu lakah hi kan rêl mi kan muh mi lakah, Efesi lakah kan hawng zauh mi lakah, kha lakah point hi ruangsuahnâk thu lakah point panga nan târlang ding duh le. Tâwmtê hun tlai deuh kho. Point panga lakah pakhatnâk ah chun ruangsuahnâk umzia tak chu Jisu Krist tlanhnâk zârah Pathian lâirêlnâk thawk hen himnâk. Pathian lâirêlnâk thawk hen himnâk Jisu Krist tlanhnâk zârah. Efesi bung 2 chang 8-nâk ruang fiang tak a rîn. Lungnâk ruangah ruangsuah nan si. Chu khawm chu nanmah thawk hen suak si lo, Pathian thilthawt pêk asi a ti. Rom bung 3 chang 23 ah kan zauh chun zei tin a ti? Mi zawzawng nih thilsual an ti ver le, Pathian rokualnâk an ting lo rawh a ti. Thilsual ti hep, laikulh minung nih rêng hi thilsual ti lo mi a khawm lo. Churuangah chun Pathian mâi ka dîr tâukhonâk dingah kanmah lakah fihnâk leh thiamnâk kan nei lo rawh. Efesi bung 2 chang 1 ah kan zauh chun zei tin a ti? Nan sualnâk leh nan buarnâk ruangah thi nan si ti. Khawm chu kan thlarau hawng thi, taksa dîr hawng thi. Pathian rangah muhkhonâk theihkhonâk ding kan nei lo. Sikhawmsele Lalpa Jisu nih a zangfahnâk dâwtnâk sâng tak ruangah AD 4000 lân ah hawng kal le, Calvary Cross ah hawng kan thi piak le, a thawk nawl le thihnâk nehnâk hawng kan pêk. Chu mi thihnâk nehnâk hawng kan pêknâk chun Lalpa Jisu nih ruangsuahnâk lampi hawng kan hawng piak. Lalpa Jisu min sawr um seh. Amen. Hi ruangsuahnâk hawng kan hawng piak mi lampi hi Pathian nih Thâwngthâng Ṭha Johan bung 3 chang 16 kan zauh chun Pathian nih laikulh thungâi dâwt le a Fapa neih lam a pêk ti. A lungtu zawzawng chu zungzâl nungnâk an ting lai ti. Chu hâwi chun tusun ni ah kannih lungtu kan si. Lungtu kan tanâk hen, kan theihnâk hen Pathian kan sawr kan chawnghnâk hun zemzet kan mang rawh. Sikhawmsele, hi kan lungtu kan sinâk hi ruangsuahnâk tusun ni ah zeitiang ri kan theih fiang. Kanmah nih chiau kan sût ding ngâi la. Kanmah nih chiau kan fiah ding ngâi la. Kha tikah Lalpa Jisu hawng kan lâwm tikah, hawng kan lâk tikah, zei dîrmun ah kan um kho ah kanmah nih chiau kan theih khonâk ding hen. Churuang tak ah tuzân lei ah hinah kan ti, a point pakhatnâk ah ka tâ lang duh mi chu le, Jisu thlaknâk zârah Pathian lâirêlnâk thawk hen himnâk ti. Pathian lâirêlnâk thawk hen himnâk pêk khotu chu Lalpa Jisu chauh asi. A dang rêngrêng um lo. Zei rangah chun le, minung chu sual mi hep kan si ruangah Lalpa Jisu chan thlaknâk chauh ah ruangsuahnâk pêk kho, a pêk kho ti hawng sim duh asi. A panihnâk, ruangsuahnâk chu Pathian zangfahnâk thawk chauh tawng kho asi. Sap nih grace ti mi kha, Pathian zangfahnâk a rokual zia, a dâwt zia, hawng kan dâwt zia chu a Fapa nei lem laikulh ah hawng kan pêk piak. Ruang tak Pathian zangfahnâk taktak ruangah hi ruangsuahnâk hi tawng kho asi. Churuangah chun Saul a suaktharnâk, Paul suaktharnâk kan dawn kan ngaihtuah chun, dunglei hun ah zemzet Kawhmi tla rangah nêksâwna, Kristian tla rangah nêksâwna. Sikhawmsele Lalpa hun ruat a tling chun Pathian nih a kawh le, Damaska khuavâk ah Pathian nih a kawh le, suaktharnâk a tawng. Thil chî tak, thil rokual tak Pathian âng lang, âng phuang le, Paul nih ruangsuahnâk muhna âng nei le, âng theih le, Pathian sawr a dawmh le, kha tak ah chun a ministry rianṭuan lakah zâ, lakah zâ a pumpêk. Chu hâwi ti hin kannih nih tusun ni ah Lalpa Jisu kha, Pathian kha ruangsuahtu kan pawm rawh chun, kannih nih zeitiang ri rian kan ṭuan bâk, zeitiang ri kan lakah zangfahnâk, Pathian zangfahnâk kan nei bâk, kanmah nih chu kan sût ding ngâi la. Zei rangah, lungnâk ruangah ruangsuah nan si, sikhawmsele nanmah thawk suak silo. Pathian thil thawk pêk asi ti te. Pathian thil thawk pêk ka ti mi tak kha, Pathian zangfahnâk ti mi tak kha zeitiang kan theih? Pathian zangfahnâk taktak kan theih fiang lo chun, Pathian zangfahnâk tusun ni ah kan nei mi hi kan lakah a nung lo chun a thawt sala. Lalpa Jisu Calvary cross ah an khan bât liauah, kei le vorh ah misual an khan bât. Chu liauah vorh lei mi pa nih ti piak mi zeitin a ti? Chu liauah pa nih piak mi chu le, chu liauah kei vorh lei mi pa nih Jisu rangah ti piak mi chu, "Jisu, na ram na tlung tikah hawng ka theih kumza," a ti. Jisu nih a sinah, "Thungâi tak hen ka nan sim, tusun ah hin ka sinah Paradis ah na um bâk lai," a ti. Kha liauah vorh lei ah dirtu, vorh lei ah cross ah khan bât thlâi hen um mi pa nih thil Pathian kha sinah zeikhawm thil tam an lo. Sikhawmsele Pathian zangfahnâk dâwtnâk hen ruangsuahnâk, Paradis ah ka sinah na um lai ti hen a ti piak. Direct kan ruangsuahnâk le himnâk, damnâk a ting, Pathian zangfahnâk ruang asi. A thilti ruang silo, rianṭuannâk ruang silo, Pathian dâwtnâk ṭhimṭhim hen a tingnâk ruangah asi. Churuangah chun kannih nih hinah Rom bung 5 chang 21 ah kan zoh chun fiang deuh kan muh mi chu, sual nih chun thihnâk lâi a rêl hâwi te khan Pathian zangfahnâk nih chun repnâk hen zangfahnâk nungnâk ting kho rêl hen Pathian kan Lalpa Jisu Krist ruangah lâi a rêl khonâk ding hen a ti. Tumdân tak chu le, Adam sualnâk thawk hen laikulh ah thihnâk hawng lut le, sikhawmsele Lalpa Jisu zangfahnâk hen thihnâk um mi zawzawng tla kha nungnâk lampi Jisu nih a kan awng piak nâk asi. Lalpa Jisu nih zungzâl nungnâk lampi a kan awng piak tanâk, Jisu zangfahnâk dâwtnâk ruang chauh asi. A pathumnâk, ruangsuahnâk chu Jisu thilti tlûnah lungnâk. Ruangsuahnâk chu Jisu thilti tlûnah lungnâk. Hebrai bung 11 chang 1 ah kan zoh chun hitin a ti: Chun lungnâk hi thil muh lo rih mi lakah a um ngelchel asi ti lungumnâk le theihnâk chu asi. Lalpa Jisu nih, Lalpa Jisu Calvary cross ah thi mi thil ti mi zawzawng tla kha lungnâk Lalpa Jisu nah kan neinâk tanâk asi. Chu nûnah Lalpa Jisu hinah hi lungnâk kan nei mi hi zeitiang ri a tak lo kanmah nih chauh kan theih. Zei rangah hi lungnâk thu lakah hin niknâk char khat um. Lungnâk taktak kan nei chun thil a lang lo mi, thil kan muh phan lo mi lakah lungumnâk lian tak le theihnâk rangtling kan neinâk tanâk asi. Churuangah chun Lalpa Jisu dunglei hun ah thil ti mi hi kannih nih kan muh lo. AD sâng ilan ah thil ti mi tla zawngzawng tla kha tlûnah lungnâk kan nei asi. Chu hâwitê Lalpa Jisu hawng kan lak hat, Lalpa Jisu nih hawng kan lak hat timi khawm ah lungnâk kan nei. Chumi khawm lungnâk kan nei. Pathian rangah kan lungnâk, kan zumhnâk asi. Chumi lungnâk khawm chu zei thawk hen? Chumi lungnâk khawm chu Lalpa Jisu nih hawng kan pêk mi asi. Lungnâk ruangah ruangsuah nan si. Sikhawmsele nanmah thawk suak silo, Pathian thilthawt pêk, thilti ruangah silo, Pathian zangfahnâk dâwtnâk ṭiuṭiu hen lungnâk khawm ah Pathian nih hawng kan pêk. Churuangah chu hi lungnâk hi kanmah nih chiau kan sût ding ngâi mi chu lungnâk zei thawk me ka tawng? Lungnâk hi Pathian Thlarau Thenhlimh nih theihtu nâng ka pêk le ka thinlung ah Pathian ka ruangsuahtu ka pawm hen, ruangsuahtu hen lungnâk zumhnâk kan nei mi asi. Kan nei mi asi. Chu hâwitê hen chun lungnâk ruangah, you know, direct hen Pathian nih a lungnâk ruangah vân ah lâk hen um asi. Silo rêng hen, Lalpa Jisu lo rêng chun min dang rêngrêng um lo. Min dang rêngrêng ah ruangsuahnâk pêk khonâk lampi um lo. Lalpa Jisu chauh asi kan theih na. Chun a palinâk ah ruangsuahnâk chu Pathian thilthawt pêk asi a ti Efesi bung 2 châng 8 lak pal ah kan muh. Ruangsuahnâk chu Pathian thilthawt pêk. Kan rianṭuannâk ruang silo, thilti ruang silo, ruangsuahnâk tawng ding ruangah thil kan ti mi silo. Chu lakah fiang deuh kan muh khonâk ding hen Efesi bung 2 châng 8 ah kan zoh chun zei tin e ri, Efesi bung 2 châng 8 ah chun fiang tak hen kan rîn piak rawh le. Kha lakah fiang deuh kan theih, Filipi bung 2 châng 12 ah zei tin a ti? Lau le thirbu hen nan ruangsuahnâk ruangah chun ṭuan u a ti. Kan ruangsuahnâk tawng ding ruangah ṭuan silo le, ruangsuahnâk Lalpa Jisu nih pêk chia kan si rawh mi kha, hawng kan pêk mi kha mi ruangsuahnâk a rah um khonâk ding hen, hi ruangsuahnâk zahnâk le man pêknâk ding hen Lalpa Jisu rangah kan ṭuan ding tinâk thu asi. Ruangsuahnâk tawng ding ruang silo, ruangsuahnâk chu Lalpa Jisu nih lungnâk hen hawng kan pêk ding rawh. Chumi ruangsuahnâk kha kanmah lakah a rah ngelchel um ding asi. Chu hâwitê hen chun James bu lakah kan zoh chun lungnâk thilti nei lo mi chu a thi asi ti. Chumi lungnâk, chumi ruangsuahnâk a nei mi chu, a nei mi chu thilti um lo chun chumi ruangsuahnâk taktak a tling lo tinâk. Ruangsuahnâk taktak a tling mi nih chun le ngelchel thilti a tel ding asi. Chumi chu thilti chu zeizei rawh? Thlachamnâk, Pathian sinah lasaknâk, sawrnâk, a thu ngâinâk, a aw ngâinâk, thawhlawm thawhnâk, Pathian sinah pumpêknâk, chu tla zawng tla kha Pathian sinah kan pumpêknâk, Pathian nih ruangsuahnâk hawng kan pêk ruang chu ruangsuahnâk rah kan langnâk, kan phuangnâk asi. Churuangah chun James bu nih, faith must be tested chu. Lungnâk chu ngelchel nik hen um ding ti. Lungnâk chu, kan lungnâk chu kan thilti hen a proof ding, kan thilti hen lang ding, kan lungnâk chu thawhlawm pêk hen kan lang ding asi, kan lungnâk chu kan pumpêknâk hen kan lang ding tinâk asi. Churuangah chu Pathian nih kan duh mi chu hi lungnâk taktak Lalpa Jisu rang kan rêh chun ruangsuahnâk a rah chu ngelchel ah a lang ding, a phuang ding asi. Chumi ruangsuahnâk chu zungzâl nunnâk a pêk kho lai. Ruangsuahnâk a nei mi nih zeikhawm thilti um lo chun chumi ruangsuahnâk chu ruangsuahnâk tak si lai lo. Ruangsuahnâk taktak a tel mi chu le, a theih fiang mi chu le, thilti ngelchel a tel ding. Pumh kal khawm huam ding, thawhlawm pêk ding, prak ruat phat khawm ding ziat Pathian rangah pumpêknâk a nei lai. Zei rangah? Ruangsuah a pumpluk Lalpa Jisu thisen hen tlen kan si. Pathian zangfahnâk, Lalpa Jisu zangfahnâk, dâwtnâk ruang chauh asi. Churuangah chun Lalpa Jisu thilti tlûnah lungnâk, a pathumnâk timi chu ruangsuahnâk, a palinâk chun ruangsuahnâk chu Pathian thilthawt pêk asi. Hi mi hi kanmah thawk khawm tawng kho khawm silo, Pathian nih thil hawng kan pêk mi asi. Pathian thilthawt pêk asi. Ruangah chu Efesi bung 1 châng 4 kan zoh chun, hi laikulh tual le vân siam lânah Krista nan sinâk ding hen kan thîm na, kan kawh na ti. Laikulh tual le vân siam lânah Krista ta si ding hen Lalpa Jisu nih hawng kan kawh, hawng kan thlang, hawng kan thîm ti. Rom bung 9 kan zoh chun Lalpa Jisu ah granted fa kan sam ding Lalpa Jisu nih hi kawh chia, ruat kan chia, timhtuah chia fa tla kan si. Pathian nih hawng kan thlang, hawng kan thîm mi asi. Chumi tak kha Pathian thilthawt pêk asi. Thilti ruangah silo. Churuangah chun a panganâk ah ruangsuahnâk nih Pathian changlawmhnâk a pêk. Ruangsuahnâk nih Pathian changlawmhnâk a pêk. Korinth thawn khatnâk bung 1 châng 31 ah kan zoh chun, a putcho mi vial nih chun Lalpa putcho seh a ti hen a sim hâwi khan a ti. Chu nûnah Rom bung 8 châng 30 kan zoh chun ti tin a ti, ruat kan mi tla chu a kawh na le, chun a kawh mi tla chu amah repnâk ruangah mirep a ruat hen a um, chun mirep ah a ruat mi tla chu chawnglawmh na ti. Lalpa nih hawng kan kawh, hawng kan thlang, Lalpa nih hawng kan thim, Lalpa nih a ruat kan mi lakah, a ruat kan chia lakah, mirep ten Lalpa Jisu nih hawng kan thlang, hawng kan thim. Chu tikah Lalpa rangah hawng chawnglawmhnâk kan pêk kho. Chu hâwi te Lalpa nih khamah chawnglawmhnâk kan pêk. Zei rangah? Mirep kan si rawh. Kanmah zâr si lo. Lalpa Jisu Krista Calvary Cross tlanhnâk ruang chauh asi. Kha tikah Lalpa Jisu rangah chawnglawmhnâk kan pêk ti. Kannih nih chawnglawmhnâk kan pêk, anih nih hawng chawnglawmhnâk kan pêk. Lalpa ropuinâk hawng lang, hawng phuangnâk taktak asi. Rom bung 1 châng 17 kan zoh chun fiang tak a lang, ti tin a ti, mirep tla chu lungnâk hen a nung lai le, a ti. Mirep tla chu lungnâk hen a nung lai, mirep a um. Rom bung 3 châng 23 a sim mi chu zei tin, mirep a khawm lo. Thil sual ti var le ti fawn. Chu hâwi chun zei tin hen mirep? Mirep timi chu Lalpa nih a thim na mi, a thlang na mi chu mirep a siam le. Chu mi mirep chu zungzâl nungnâk an ting lai, a ti. A bîk hen Abraham rangah kawh Pathian nih. Genesis bung 15 châng 6 ah kan zoh chun Abraham rangah kawh le mirep ah siam. Mirep ah hawng siamnâk Abraham kha mirep si lo. Sikhawmsele mirep ah siam le Pathian nih a phuang. Chu hâwi ten a thu tem le malsâwmnâk pe ding a thu tem. Chu hâwi ten kannih tusûn ni Abraham thawk hen hawng kal mi tla, fa tla hep kan si ruangah, a lungtu fa tla kan si ruangah chu Pathian nih Abraham rang thu tem mi hâwi ten malsâwmnâk kan ei ruangah malsâwmnâk pe ding kan tem asi. Chu ruangah chun ruangsuahnâk thu tak chu, ruangsuahnâk chu Pathian zangfahnâk hen lungnâk ruang chauh asi. Thil dang a tel lo. Thil dang rêrêng a tel lo. Ruangsuahnâk chu Lalpa Jisu Krist zangfahnâk hen lungnâk ruang chauh asi. Chu ruangah chun hi tanah, tuzân lei hi fawrhnâk thu lakah thil panga. A pakhatnâk ah chun ruangsuahnâk umzia tak chu Jisu Krist tlanhnâk zârah Pathian lâirêlnâk thawk hen himnâk kan tawng tinâk. Laikulh fa zawngzawng ah Pathian lâirêlnâk tang um hat ding mi kha himnâk Lalpa Jisu nih tlanhnâk na pêk. Lalpa Jisu min sawr nâl fawn seh. A panihnâk, ruangsuahnâk chu Pathian zangfahnâk thawk hen chauh tawng kho asi. Pathian zangfahnâk tel lo rêng chu ruangsuahnâk mah duh hen tawng kho asi lo, mah duh hen ting kho asi lo, ṭang hen tawng kho asi lo. Pathian nih a zangfahnâk hen, kawhnâk hen tling mi chauh ah Pathian nih suaktharhnâk leh pumpêknâk a pêk. A pathumnâk ah ruangsuahnâk chu Jisu thilti tlûnah lungnâk. Kan thinlung, kan ngaihtuah, kan dawnruatnâk Jisu nih thilti mi zawng tla kha ka zumh, ka lung ti kan pawmnâk chauh asi. A palinâk ruangsuahnâk chu Pathian thil thawk pêk, Pathian nih free gift, Pathian grace zangfahnâk thil thawk pêk asi ti fiang tak kan muh bung 2 châng 8 ah chun. Chun a panganâk ah chun ruangsuahnâk nih Pathian chawnglawmhnâk pêk. Ruangsuahnâk nih Pathian chawnglawmhnâk pêk. Ruangsuahnâk theihnâk ram tling mirep kan pêk ah chun chu mirep thinlung, kan thinlung put mi nih Pathian lamah chawnglawmhnâk pêk. Pathian nih mirep chu lungnâk hen a nung lai ti. Pathian zangfahnâk repnâk hen zungzâl nungnâk lampi hen a piak tanâk. Chu hâwi ten kannih tusûn ni a lungtu zawngzawng nih hi lungnâk kan ting mi hi, nungnâk kan ting mi hi Lalpa Jisu zangfahnâk ruang chauh asi. Pathian zangfah dâwtnâk hen ruangsuahnâk Lalpa Jisu nih kan pêk asi. Pathian zangfahnâk hen ruangsuahnâk Lalpa Jisu nih pêk kan si. A lungtu rang zawngzawng ah chun ruangsuahnâk zungzâl nungnâk lampi kan tawng asi ti kan sim le hi Bible thenhlim leh Jisu Krist nih kan sim tel asi. Kan sim tâwk Lalpa nih kan ektê rangah bawmal kan sawm pêk seh. Amen. Pathian nih a zohtu tla zawngzawng rangah tampi hen mal an sawm na seh. Ka lâwm e.